Kaīls wisēimans, šandēinan as asma en meddju, be mes laukijjamai per krīmans. Prei Lētawas parkan. Biskin sūja. Mes laukijjamai prei ānzanan. Debīkan ānzanan. Tēt tālis en meddjan mes ēimai. Stwi mes aupallamai krīman, adder perwāran, perwāriskan ēstun. Tēt mes laukijjamai tālis. Asanis, geltaināi lapāi. Mes jāmai teinū debīkas aglas paggan. Adder mazzi būtwei, en mazzans stūndins mes mazzimai izēitwei etkūmps. As kattēr teinū widāi stan buttan, be as mēri, kāigi grazzu, kāigi grazzu. Tūlai lapāi na buttan. Teinū sūja ni dabber. Tēt mes laukijjamai tālis per krīmans. Pra zaljans mes ēimai. Be laukijja. Prei ānzanas gruntan. Adder stwi ni ast. Stwi, ka mes turrimai? Aha. Spārts grazzu. Tāws ēit. Be widāis. Dirēis. Oho, kāigi grazzu! Be stāi krīmas tēr aūga prei ānzanans. It's fresh. Tēt tāws, kāigi, ka tū mēri iz stan? Ka tū mēri iz stan? Spārts enimumni, gardan. Labban, labban. Mes laukijjamai tālis. Widāis, ik mes aupallamai kittans. Oho! Ka mes turrimai stwi? Ast debīks, ast debīks. Debīka. Labban. Labban. Stwi ast appi. Kāigi tenka, be stwen ast tiltan. Kitawīdiskis pints. Mes ēimai. Kwaitjāi. Stwi ast kittan deīktan, kwēi mes laukijjamai tālis. Spārts enimumni. Rikīwiskan. Tālis be tālis mes laukijjamai. Kruwintjai wipjai ast wiskwēi. Tālis be tālis be ni izbālusis. Adder mes jāu turrimai tūlan. Tēt ni ast wārgs. Be ni mazzi būtwei wārgs sen stawīdan pawīdan. Arwiskai. I have never seen anything like this before, ever. Oho, as bilāi tēt dīwan. Ka mes turrimai? Oho, kāigi ast, arwiskai. Nū labban. Widāis, kāigi ast. Spārts grazzu. Stwi ast kitāi, adder ni labban ēstun, adder widāis. En kittan dēinan prei māise warāisjan buttan. Tāns skīstina krīmans. Kaīls. Hello. Ērdiw. Grandpa. Teinū mes kepamai. Teinū mes ēdamai. Spārts gardu. Teinū as asma etwārtai en swajāi buttai, be as gatawina segītun widājan emberi. Dīnkun per dirīntjan, be wisēimans deiwūtiskan, ērdiw.